Ngenjuk namo anak harus sesuai dengan namo-namo Islami, namo yang bermanfaat, namo yang ado maknanyo. Asmaul aulad duaun. Namo anak itu adalah doa. Semakin banyak huruf di namo itu, semakin berat beban budak itu ngawak sifat. Setiap huruf hijaiyah itu, Bapak Ibu, menanggung sifat. Macam sore anak ngunting ke budak, malam apo yo? Malam Rebu tadi. Malam Rebu apo malam Kemis? Muhammad. Pokoknyo empat ikok namonyo. Namo untuk budak wong empat ikok dibuat buat budak sikok. Mako itu zaman ini, Bapak Ibu, nidik anak ni saro. Karena sikok anak empat namonyo, jadi empat sifatnyo. Kalu kito punyo anak empat, empat namo, empat sifat, empat wong. Ini sikok wong, empat sifat. Setiap huruf itu pasti nunjukkan sifat budak. Ado yang huruf keras, ado yang huruf lembut, ado huruf yang pendiam, ado huruf yang tukang ngoceh. Wong yang hurufnyo tebukak-bukak, itu hurufnyo huruf ngoceh. Nun, ya, ta, sa. Ini kalu empat ikok huruf ini tarok di pangkal, keno kontan ni wong itu. Ain, Taufik, Nur-nuran, Yuli-yulian, Yana-yanahan. Ini ain, rin. Ini wong huruf buat. Ini kalu dak setuju dengan wong, habis wong itu ladaknyo. Cuman jingok huruf tengahnyo. Kalu huruf tengahnyo huruf nyimpen, pacak nendem. Adonyo huruf yang idak nyimpen. Mako itu, Bapak, huruf pangkal, huruf tengah, huruf ujung, itu nentukan sifat wong. Ado wongnyo pendiam, memang huruf pangkalnyo diam. Mim, wongnyo diam. Ha, wongnyo diam, dak pacak dipakso. Memang gawaan dio. Cuman kalu dio ngomong, laju. Ado wongnyo hurufnyo besak di ujung. Ha ta marbuto. Shin besak. Itu wongnyo kuat pendirian. Dak makan olokan. Ado hurufnyo huruf lembut, ya ujongnyo. Lilian, li, ni. Itu huruf ero galo. Yuli. Ha, pakai lam ya itu. Li, wongnyo galak. Dak boleh dengar omongan. Ah, iyo nian apo, eh? Ai, nah, gancang pengaruh. Nah, tapi kalu kito nedeknyo bener, huruf yang keras tadi pacak jadi lembut. Wong yang nyimpen huruf shin besak, huruf sin samo shin besak, itu wongnyo nak idupnyo nak rapi, tapi sesep besak kelakar. Wong nyimpen huruf sin, itu wongnyo perapi, Bapak. Wong yang punyo huruf sin, itu wong punyo sifat perapi. Tapi wong nyimpen huruf lam, itu biar mak mano ado sifat penyungkannyo. Wong punyo huruf lam, itu ado penyungkannyo, ado pangko sungkannyo. Yang paling bagus huruf, nyimpen huruf ro. Biar mak mano dio masih galak nulung wong, masih pacak denger nasihat wong. Tapi walaupun huruf apo pun dio miliki, kalu nedeknyo bener, wa adabahu, insyaallah bener.